Hàmvrá Vkàng Yesu shøq ò we mvshǿl shvnv́m íe. Koqkv́m Herod ní øpmò rvtø̀ taq Vkàng Yesu nø Yuda múng Betlehem rì taq shøq yv̀ngà. Nv̀mshvlep kèní nø Mejirì nø kòrnip chv̀ng cv̀n òe. Gvray svng noqlv́m rvt tuq ráì. Mejirì í nø nìnà chø̀m yv̀ng bǿà. Mejirì gòngá mì kènø Yesu ó Mari ó yv̀ng bǿà. Gvzá dvbù sórí gvzá pú we jàì zí bǿà. Noqlv́m rvt nø kúngkupshì nø Vkàng Yesu svng noq òe. Mejirì lómì kènø Yosep yøpnvng yv̀ng dø muqlàng dvzv́r dvtv́nshì daqì. Angní mèsvng èshøl lò nø Egypt móng svng lóv́mnøng. Pàwálv́m wani Herod ní Yesu svng shvtlv́m láò we, wekvt Yosep cøtkúngshì nø yv̀tdø̀ng ní angní mèsvng shøl lò nø Egypt móng svng búngá mì. Muqlàng dvzv́r dø Yosep kà Yosep í wàò we. Vkàng Yesu nø nøngmaq svng chv́ngrv́m rvt dì daqì nìgø dvshá vtvng vhǿm wv̄n dì yà ngì. Vkàng Yesu nø v́lrà mvdá nìnà chø̀m taq rvwèí muqò nø gø yv̀ngà. Yadø svng shv́rwáshì nø mònggv̀n svng shvngbe mvrà kèní chv́ngrv́m rvt rvgaq tø̀m svng dì yà ngì. Vnvng rì gǿ vrà mì gø chv́ngshú Yesu svng shòshò wa nø ní vtōì shvngbeí gvray mòngdv̀n lòng rvt núnnøng. Amen.